Okay, this is Leo talking about nyumo sumboiq. This is July 9, and we're near Tring. Nyumo sumboiq te be ni yembe te raqe be pateri mir imbab. Dabo umo ma umo raqe rende pe pawo righe. Ni nyumo gda ite ni yembe seji. Ni gre yuwon seji. Bulu baj yembe bad seji. Te ni bera ene ne wen puta u. Ni nyapu te bene buni sumboiq. Pugri nyamb prau. Di ni yembe yuwon seji. Raqe ne be pateri. Oh ya, ya nganye ne. Nganye ne ai. Mu bukan di ni sonyi mare. Ni sumboiq gida ita uile. Bulu bela bela nyok mare mare. Karya me wando ke karya me ne. Ima koi mau di. Kele moruni aji mo kadi. Yan me anani tak ni mamand. Oh, nyumo tekan fe. Nyumo wante ni graun se ye. Uru bu kwani. Ni yembe pugri kin pe yembe mand. Oh, di nu takan negwab. Wa wa. Di nu nyamb ra, di nu nyamb puane. Nge Valentine. Nge Valentine. Nunu itu eh. Leo. Leo. Okay, papa bilong yu bin skulim yu gutpela, Leo. Em i orait? Sapos dispela tok bilong yu stap, okay? Kade. Eh? Okay, na yu gat hamas krismas? Nge ber 13 pela pu. Nu no wanda. Nge ber 13 pela pu. Ber 13 pela pu. Okay, na gret 4. One.